Okay. ما حد يطلب. No, guys, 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 everyone sit. Everyone sit, شباب. Dagestanis, Dagestanis, please sit. Please sit. Guys. شباب، اللي في الجمهور يجلس. شباب، اللي في الجمهور، let's sit. الفول ماونت، ground and pound قوي. طبعًا نشوف لحظة هنا، لفتة لصاحب السمو، مستانس بالعرض. إذا ما المقاتل الإيراني ما كان سلاح يوقفه على حده. شوف الفرحة. وحش. والله إنك وحش. صراحة، يعني تتكلم عن نزال شرس. Your winner by TKO in the first round, fighting out of the red corner, Farouk El Farouk!